Gözəl toylarında, bizim talış toylarında, belə gözəl toylarında. Xıdo mıborək bıko, Xıdo mıborək bıko. Bəçəy mı yod şiş omə, sadə de tolışi qəp jəy, tamom. Xıdo rəhmət bıko Əli Nasiri. Amin, amin. Əli Nasiri bəmı jəş kardə, ha, İsrail. Əbini şımə vəyədə mikrofon heste, votəm ha. Votəm bəvədə knopka heste. Votəm ha, knopka heste, yəni, okıştəş pekardə. Co knopka ni, votəm ne. Votəm çiçe? Votən ə knopka heste. Keynə pidə tolışi qəp jəydəş, keynə pidə tırki qəp jəydəş. Votəm ki, ne, çiç bıə. Votə zındənime bə, nıştəmon votə tolışə diye. Məclisədə həmmə tolışi. Diəndə qəp jədəmon əvon bə mizədə tolışi. Hiç çımı nomi qətdən ıcı, mı şedəm ə mikrofoni peqətdəm, başlamış kam tırki qəp jəy. Votəm, Xıdo rəhmət bıko. Əve tolışi həqiqətən bı əğılon sətnə, cıvon əğılon bəpe əvonən ıştənən cəhd bıkən. Tolışi qəp jəy coye, əmma boy mikrofonədə qəp bıjəni. Əve tiki məsuliyyət tələb kardə. Xıdo rəhmət bıko. Sağ ol, ve sağ ol. Sağ ol. Hilal müəllim, mikrofonədə bıdə cəmaatin bıməs. Az, bıbaxşən, az, Rza Musayev votışe ki, iminci həqiqətən tolışə bılbıl, əv çəy, yəni, bəşmə həsr kardəş be. Minnətdarım, müəllim. Düzü az ənə əve dərəsedə nıznəme, ya az ve piyəmerd bəm, ya əv, nəsə, əmə doğrudan ənım, çəmə 80-min soron yolə şəxsiyyəton əvon, yəni məclis bax. Az, məsələn, vindeme Xilqəti, yox, Xilqət maşallah yol bə, əv qədə hırdən be, əmə əve vindədə, əv 10-minci sinifədə handə be, məktəbədə handə be. Vəli şəxsən çəmə iminci bınovrə noə kəsonku be, bıvotəm. Im klassikin, yəni elita, çəmə milli elita ım məclisədə iştirak kardə. Yəni məclisi yaraşıq, tarixi səhnə çi ki, əv elita iyo ım məclisədə iştirak kardə. Və İsrail, ıştı, azən hətta bətı qılə şeirım nıvıştə be, bəhand, tolışi bəhand, əv çımı yodımədəy ki, ıştı ad günü qılə nıvıştəm be, co qılə psevdonimnəm nıvıştəm be. Çəmə milləti ilə qılə fəxre ki, çəmə həqiqətən qılə bılbılmon heste. Tolışi bılbılmon heste. Bənə cəsurəti, bənə merdi, bənə fədakar insoni ıştə milləti təbliğ kardə. Yəni əv knopkanə hənək kardəni. Əv ilə zıvonış heste, ilə dimış heste, kaş çəmə çəxtə handə kəson hestin. Çəxtə mığənnin hestin, bənə bəy bıbın. Az bətı oğrun arzu kardəm. Az arzu kardəm ki, tələ 100 sorədən jıqo mikrofoni ıştə ilə knopka tolışədə qəp bıkəm. Minnətdarım, minnətdarım.